การบวชเป็นของเฮ็ดได้ยาก มันสิเดือนหนึ่ง 2 เดือน 3 เดือนก็แล้วแต่ บ่แม่นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำคัญดอก ถ่ายทอดได้ยากเหมือนกัน อันคำที่สิเว้าออกมานี่นะ เหมือนกัน บารมี 10 ก็ต้องเสมอกัน จึงเป็นไป จึงถึงพระนิพพานได้ ยอดธรรมหรือต้นไม้ก็บ่อาศัยแก่นขึ้นมาเลยได้ ก็ต้องอาศัยเปลือก อาศัยกะพี้ อาศัยราก อาศัยใบ อาศัยดูดซึมซับน้ำต่าง ๆ จึงจะเป็นต้นไม้ที่มีแก่นได้เหมือนกัน และคือคนก็ต้องกินข้าว มีอาหาร มียารักษาโรค เครื่องห่มที่อยู่อาศัย คนก็เหมือนกัน จึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ถ้าเฮาวางจิตเป็นกลางเป็น เฮาสิเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่ควรยึดมั่นถือมั่น บ่ควรดึงขึ้นมาให้จุดใดจุดหนึ่งสำคัญหรือสุดโต่ง บ่ได้ให้สุดโต่ง แต่จั่งว่า ผู้ใดทำจิตให้เป็นกลางได้ ผู้นั้นก็พ้นจากทุกข์ทั้งปวง แล้วก็บ่แน่ บางคนก็อาจสิกำหนดว่า แม้กระทั่งว่าบวชจูง ภาคอีสานเฮาบวชจูง บวชหน้าไฟ ภาคกลางว่า เพียงแค่ว่า เป็นประเพณีแห่งความเชื่อว่าจะนำผู้ตายไปสวรรค์มั่งนั่นนี่มั่ง ก็ว่าไป มื้อเดียวก็ยังอาจสามารถเข้าถึงแก่นธรรมได้ นั่นแหละ จึงเรียกว่าสั่งสมไว้ หนุนเนื่องเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันมา ชาติก่อนทำกรรมใดไว้ ชาตินี้รับผลกรรมนั้น ทำสั่งสมสิ่งที่มันเป็นกุศลกรรมเอาไว้ ชาตินี้พอดีมาเต็มเป๊ะจังซี่ บรรลุได้ แม้บวชเพียงวันเดียว แม่นสิอาทิตย์เดียว แม่นสิเดือน 2 3 4 5 เดือนก็แล้วแต่ ถ้าเฮาบ่สั่งสมอุปนิสัยไว้เป็นเหตุ เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย เหตุทั้งหลายที่เฮาสั่งสมเอาไว้นี่ เป็นปัจจัยหนุนเนื่องซึ่งกันและกันเข้าสู่อุปนิสัย อารัมมณปัจจโย เข้าสู่อารมณ์ เข้าสู่ความรู้สึก บันทึกไว้ นั่นแหละ ว่าให้โอกาสทุก ๆ คน บ่น้อยบ่หลาย แต่ว่าที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ทุกคนท่อง คำขานนาค คำขออุปสมบทให้มันได้แน่นะ ผู้ใดมีญาติอยากมาร่วมก็มานะ แล้วก็ถ้าจะพูดถึงในการฝึกหัดปฏิบัติ แท้จริงแล้วมันอยู่กับรูปกับนาม แท้จริงแล้วมันอยู่กายกับใจ แท้จริงแล้วมันอยู่ในธาตุทั้งสี่นี่ มันอยู่ในขันธ์ห้านี่ ธาตุสี่นี่ ขันธ์ห้านี่ ขันธ์ห้า ขันธ์สี่ และขันธ์หนึ่งนี่ บ่จำเป็นต้องเดินทางไปไสก็ได้